Namna ye, narendelee ne mahadisi. Madari watukufu, ndo mbishirani kheri, mahala nikao ndo mlio, harumwa ze sanatsa za dunia. Ngasina muda mwindji, mi ne mwanama mtukufu Idrisi, ngamdjuwao kaye kangu djundru harumwa entsi inu, suka djuma uka harumwa mpango mi naye. Sha wakati kwadjaka uparihaniha, riwono maswilaha. He hawa jimla ikao nge djundru harumwa entsi dju ya kisiasa. Oliho si wandru ko si urongwa pvanu bengwa ngapvo ko ngwandzo ke ngwaripvauze nvuu, wadjwamba, e pvanu bade Komori helelea, na pvo owambao izo ngarono amba ngwao watiti hakuu. Hau wambao izo si wandru ko walazimu warambe makaulu mada yayo, sha si ngaraminio izo kaulu rifanyao pvanu. Marahaba mtukufu, pvunguze radio yi. Pvunguze radio yi, owisise. Iliwe kama kila usiku wa leo rindje pvanu, he hawa jimla ikao nge djundru harumwa entsi dju ya kisiasa. Haila namna ikao si urongwa pvanu, ridje ritsanganye zila fikira zahatru, kaka mdjuwao, kana ngasi pvanu, hauwania muhuu wahe daula, pvwadzima ne sirikali yahahe. Yapvo lazima ridje ritsanganye zila ikao zirongwa pvanu, nane hawa jimla ikao nge djundru harumwa entsi dju. Ngarishao makaulu ya baadhwi ya madhwamana, wamenesao ukana le 26 mai, mngu mdzima. Yo ndo mnofu warimisa pvanu usiku wa leo unu, pvwadzima na wala wandru ikao ndo wambao, hau nde madhwamana ikao ngwao contre na zila fikira ikao ngarizidungao. Epvo nge, handza mrielewe nde hawa jimla ikao nge djundru harumwa entsi dju. Tsishiya tsena harumwa video nayiona, ya ukaya zuki watru wa Jimba Swalihi, wende ni numéro un, ikao hatowa muhuu wahe daula ze nguo, ngaridjo ndje suala iyo, mwanama mtukufu Idrisi. Ketso kanga una maelezo zaidi harumwa suala madilo, ndje uronese. Epvo nge yapvo ngafikiri ukana, izo nde ze mada muhimu ikao zirimisa pvanu, usiku wa leo unu, mwanama mtukufu Idrisi, rika pvanu, huono baadhwi ya maopoza wadjihundru pvondze, ngwambao kaya walalikiwa, karitsuha raya walalikiwa, sha ngaridjuwa we mbwana ikao iwatowa, na ndo ukana, nde le 26 mai litsimkinishihe, haina mdzima ndawo, eka nde namna yinu yake raisi wahawo. Suala mada linu mwanama, haila upvenuza matso yahaho, udjo wandzo udjeleze dje usiwa Komori. Marahaba mendji, mwanama Madamba. Hama nde namna wazamba, ukaya ngasi pvanu ngaripvimao. Ye hawa ya siasa idjundru masiwani, si leo, sha rangu hale ngasi pvanu. Le suala lo muhimu halisi halisi, sha sikandare shelezo ye maraiya wa Komori. Watso ufanya siasa handani. Niwambie waredjei harumwa ze voti za 2019. Wakati za rela zahisa, wadja wadjeni Komori. Waona opposition ko yaka urongoleya opposition makati yawo, yo ndo Mwinyi Barakati Swalihi. Bahi pvo wana na waroha, hamba kaya inflation ihisa, ze voti zikono djeziwa, pvala djao, pvala djao, pvala djao. Wadjeni wala waroha isa ila, waona ne daula. Haka pvanu mdjeni, kangu tu harumwa ntsi, yo hendeleya, waona ne daula. Kade endeleya ma opposant. Bahi mdjeni wo hapvasha hendza he investiture ifanyiwa, ntsu ya haka pvanu Mwinyi Baraka hayelewa ka, karti 2019, kutudjuwa, karu mufinga se 2019 hata pvasa inu. Hezo na kana mbe hindri, mwana wa Madamba, lazima kini he. Batsi zamba nga mzambo, ngazi nsikitishao, ikale ungono wandru wandzo wake madhwamana. Hau waka madhwamana, wandru wandzo wataye dhwamana za dju, hanizo, wakanizo, ngwatsabuhao. Ngwatsabuhao. Wandru wala amba ngwona ma juriste. Ngapvo sharia. Ngapvo sharia, ilazimu wo washinde washisome. Haka pvanu wo wakana makandida. Wakana makandida, hasabu sharia ndashi, nde sharia shinu mwana ma Madamba. Shinde sharia shafanyiwa 2001. Sharevizewa 2009 ni Sambi. Sharevizewa 2012 ni Ikililou. Sharevizewa 2018 ni Azali, ni wa Komori. Donc, yapvo, ye nde namna sharia shandziha. Constitution de l'Union des Comores du 23 décembre 2001, révisée en 2009, voilà, en 2013, samahani, c'est 2012, révisée en 2013, révisée en 2018. Donc, eka wandru hama nda wala kana makandida, kwadjatsaha randzi, ema juriste wahawo wawaeleze sharia hali shahamba, yapvo ngwaona roha twarifu, yende handani. Eza pvili, yinike clair. Kwishiya nyumeni pvanu Kiki haka urongoa hamba ukaya, ye Cour suprême kaidja rongoa sha yarongoa ne chambre électorale. Ila alama ka hata wo kwatsudjuwa ezo wambao. Kwatsudjuwa ezo wambao mwanama Hamada Mbaye. Hauka hindri. Wakati Kiki wakahenda candidat, hupvehe ze dossier zaho ho Cour suprême. Zifanyiwa hazi ne chambre électorale yo Cour suprême. Ze voti zirelwa zihisa, mwamba mhwibiwa, mwamba mfuliwa. Mfanya recours ho Cour suprême, harumwa chambre électorale. Wamdjibuni. Sheka udja wo ishiyo makandida hawo na kanara ngeda una mwamba ka, pvala le djawabu kalidjatosha, ngamwatsaho waredjeye maavocat wahawo. Tsidjotsaha ridja, leo yahe pvanu, ya ndjari mweze rezo ambe ukaya, kadjakubali ye hukuma he Cour suprême, ridja kadjazamba kana uzamba. Tsidjohandza ridja he yambe ukaya ngumetwa nkozo, ze résultat zila, kadjazamba kana uzamba. Ngudjulalo ala, ngudjulalo ame wanu kana mwambe nyinyi. Haka ngudjo kaya, e sharia mshindzi shinu, shafanywa ni Wakomori, mongoni mwa wastaarabu waka ushifanya, ridja, shamba ukaya waotshe, e Cour suprême, dwaluna usaya utu ani, weka watowe ze natija za mwiso, kapvatsi namna ufanya recours. Apvo nge wananyasi wanu, baanda washindiha Komori, waroha wende Addis Abeba, wende washindiha tsena, wadjilalika, wadjilalika, parce que haina invité d'honneur ya paro harumwa ntsi, yenda harumwa ntsi, yoke mahala zambiliwao. Haina mwendza akili, haulobo ridja kantsi dena, dena Kiki, waka uona, hama wandru waka uona, ani, wakasa waka uona harumwa télé. Yeka ma invitation d'honneur. Wo mndru adjiheleza, apvo ngenyi mwadjiheleza, na mpenzo ni ngoni ho. Sha itsi problème. Wende Sénégal, hulo ala utsaha hindri, emba nongo wa rali wa Komori hindri, wo msafara Kiki ya ufanya pvondze, ye djo kaudja zibadiliza djiri Komori hindri, wontsi piya uke madjawabu ngwayadjuwao. Apvo nge zo ndjo humakinisha mwanama Hamada Mbaye, ndo ukaya kapvatsi namna, pvwadjo uka mdjeni yadje yabadili ze résultat zila, e mahakama ya juu yasa ya tranché. Wowo ngwadjuwao, ngwadjihadayao, yo nde mana pvo koka, emwambilwa hindri, zo ndrongoo za, karina udjo uzamba pvanu. Sha ngaridjuwao izo wadjibulwa. Ngwadjuwao izo wadjibulwa kako pvo pvira, na mwende mwadjipange be siasa isa. Wananyasi wala Hamada Mbaye, waka wapveha koso, harumwa ndrongoo za usu voti, wende warenge mapesa hawo. Wende warenge mapesa hawo, fasirabu, waelewa ukaya ye page ya voti ibalwa. Mohamed Daoud Kiki wende hata ha récupérer mapesa yahe, yahe per diem, yaka membre he cadre de concertation. Ani apvo kwana kaudja, wamekana ngo. Wandru wala watsaha mwana Hamada Mbaye, sisi ngaramakinisha Wakomori, haka mimi ngamwadjuo, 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 ntsuwadjuwa tsena. Wandru wala wadjuwa ndrongoo ndzima. Mwana Hamada Mbaye, ye muhe daula yakubali, wafanye gouvernement d'union nationale, wadjuwa undjiya. Iyo ni mkuu wo wenda uliwa pvasa inu. So hamba ka mongoni mwawo, nga ma médiateur warumiwa Azali, na nusu ya makandida wala. Sha kapvana ka gouvernement d'union nationale. Ka mwandzao yezi, na mfanye siasa, mke maopoza hata mhundre yezi. Sha kamna u intimider wandru, kari ngariko fanyiwa gouvernement d'union nationale, iyo mwana Hamada Mbaye, no adiwase. No adécider wangaliye yezi. Awa. Ngamwelewa mwanama. Sha handza riliza ndrongoo zikena na haiba ndrondro. Amande ri uonao mwanama mtukufu Idris. Wewe ngohisi. Ukana nga warimwe ntsi inu ngono namna rulwa mweze rezo. We, bengwa ngamwamba ukana katsufanya hazi. Sha ngamwamini uka ze rezo zinu ngazifanywa hazi hakuu. Wewe hudjandzo makinishe. Owakazi. Ani ye peuple ya shikomori. Yeshi yo Komori. Kawondo wondru walona ndrongoo sha tsi ndasi kao, ngari udjunda upvondze. Haila namna uonao, kisiasa uonao, harumwa ma activistes, ya uonao, harumwa za apeli, ya uonao, harumwa mopoza wanu. Udjandza uonese maraiya. Haina namna ulo hunu no pvendzo matso waho, uonese namna dje ya uwamakinisha, no mauduru ure amani, harumwa le 26 mai. Mwana Hamada Mbaye, Wakomori wangu wadjuwa wamakiniha. Wakomori wo wasaheza le djimbo hale. Wasa wamba rangu hale, wasa waelewa. Uno, wasa waelewa. Eko wandru nda wala, kwana wahada tsena. Wakomori ngwadjoka le sibelinu, landisa rangu hale, katsuwa suli mahala. Wakomori wakahuishiya zo rona kahamba. Kamana ukavoti, kamana ukavoti. Wontsi waka makandida. Tsihwambia ukaya ila kuyapangwa. Baina ya hau wau, nusu wambe kartsuhenda, nusu wambe ngarendao. Ili ritsi latsi Wakomori pia. Yo nde mana ko wakati wakaufanya msadjadja ula, nusu ya hau hata wakahenda watsanga. Wallahi, tallahi, billahi, Mwinyi Baraka hata wakatsamili. Kadjahana kana uhana. Wallahi, tallahi, billahi, Yusuf Muhammad bwana na wasa, watsanga, harumwa ze nkodo, e bwana ila. Yaho wo wahimili ye bwana ila, no djama kwadjazidjuwa. Ye udjo hadalo apvasa harendze. Abdallah Abdou Hassan hazamba Abdallah agwa. Hamba no kaya, a, a. Hawambia ka, a, a. Ye udjo, yare mambila harendze. Ye tafsiri ya pvala, wandru wa siasa wahada ye maraya. Donc, apvo mwana Hamada Mbaye, walo Komori ngwa makini, haka ngwadjuwa wandru wa siasa, walo pvontsi dju, ngwawarambuwao, ngwawadjuwao, wandru wadjuwao, kartsuwadjuwa tsena. Mwana madambaye, umakinihe. Umakinihe. Sha ngapvo zila wao, yo ukaya na usiku wa djana, rishiya mwananyasi, journaliste, akauzisa Mohamed Kiki, ukana, apvanu, wandru waka uba uktu hutawa, haonesa ukana, ana rugo onesa ukana eka hudja ngodjo fungwa ituba, haonesa ukana, mimi, izo ndjuwao Wakomori, kwatsuli ndani de prison, sha ngwalindwa rikena place fulani. Yaani, wewe hudjo nika tafsiri hindrini, harumwa suala madalila mwanangu. Ukazi ndizo ruwano ni, hudjo nika tafsiri hindri. Mimi ngolatsizo wakati, kandzo ndjibu makalima Kiki. Wallah billah. Mimi mongoni mwa wandru nahadaliha na Kiki. Tsika ufikiri pvala Kiki ye dhwamana. Tsika ufikiri Kiki, sha dja tsi mndru, yaani, zinu ntsabuho. Ina ngale majawabu ya Kiki, izo akouzisa, izo akoudjibu. Awaelewa. Halafu mimi, mi udjibu wanaye tsena ukahindi. Alhamdulillah. Raha rangu siku ya mana na prezida, kudja paro mwishiya kanu, ena mba suala ya Azali yadjondjisiwa, yo so ikawa. Hagabili Msaidiye, hagabili wandru fulani. Mashallah. Apvo nge mimi, amwando ameka utsidje hunitera maswala, akamdjoka Kiki ye udjibu kitoto, na malgré hagabili dhwamana ndzihu. Kiki haka waziri waheze habari za ndani, zahe ntsi yahatru. Haka waziri le hifadhwi yahatru. Ngudjuwa ze conséquences za mndru yandzao yatse msadjadja harumwa entsi. Ngudjuwa kaya hazilumiliya Sambi, mongoni mwa zo ndrongoo zilewa yado hamba Sambi hakana yatse msadjadja. Hamhamisi. Apvo ye ngudjuwo ndo, kana ke ndopvi, na zalani ndopvi, na pvuhe mdji fulani, haina udjo la uza yatse msadjadja, mahakama nga uyamu. Tsi sharti Kiki yake waziri, haina udjo kaya udjo nengeza mwana. Yo Kiki na totona. Kajuzi, hahifadhwi yo ntsi, batike amani, leo ngapvo mradi ngudjo hifadhwi. Ye ngudjo, nguhe yo ya wala hamba, saila, saila, na para fakri. Wala yo nde siasa. Nde sayo, sayo. Donc, yaani, kairi unu zise masuala ya wandru masérieux, harumwa siasa. Sha mwana Mahamada Mbaye, wishiya. Asubuta makaye Msaidiye na ndrongoo hindri. Msaidiye na Kiki yo tafauti ya hule. Politique. Kiki hule, eka nde siasa ya Komori, kado wa siasa, wafanya siasa, wadjuwa siasa, Kiki kadja hadhuri, usoni mwa Msaidiye. Sha ngana kene, mi tsi mna udjibu Msaidiye. Ayi, kuna humdjibu, hakudja mparisa. Nda ko Msaidiye bahe, hadjondja shonge, sa djisuta ngu, ngulengwe mikro yahe, ya vungwe Kiki, hau kawa, hadjisisi. Msaidiye. Ye tsi mna udjadjibu Kiki, zo kweli, nda ko Kiki we tsi mna bani, hasubutu ambe Msaidiye, na ndrongoo fulani, kade siasa, he ntsi yahatru, ngamdjo humrema, ngamdjo hamba djau, sha mongoni mwe masapanga wahayo, wa maîtriser ntsi, waidjuwao. Apvo nge, ni wanadjana rifanya wo siasa leo, na ristehi ba wanu ndo waitele waifanya, enda apvira ndo rishekeze, sha ni parisa izingarwa. Apvo nge mwana mbaye ndo tsorenga mbapvi, marahaba, e masuala marahaba mendji. Kamdjibiwa hinu djibu mwana mtukufu Idris. Sha holiho udja yapvo, wonesa, eza hima raiya. Uka pvanu izo ritsahao, ndo utsahe amani wandru waelewe, ili walo ne haki, hau walo harumwa e haki pvanu, e upvimiso, utsona shengwa yaelewe. Mwana mtukufu Idris, ngawe pvanu, hama nde likao, uzamba, we mndru wa heshima ntsi dju, udjuwa we madhwamana wanu. Leo, ngasi pvanu, ngapvo wambao, kapvatsi zifanyishihao. Sha, pvanu, harumwa yo sheleziziwa ula ngudjuo. Uka harumwa ye ntsi madhwamana wanu wapviri. Ngwambao, na ngapvo wambao tsena ukana ngapvo ndjema zindji wazifanya, zilo na marunda harumwa Komori, ikao ngwadjinika uruzuna kana, Wakomori ngwana confiance yahao. He we, wewe mbapvi waeshi, mwana mtukufu. Ukana, le funvu lahaho, wo ntsi dju, nami kalitsi sawa, kahuyeshi wo ntsi dju, muda mwindji. Hauka, yo sheleziziwa pvo ngudjuo. Wewe, ngawe na marunda, uyaonao, harumwa wanadamu wanu, undra kiki, mwenye baraka, na wana wontsi pia. Ngawe na marunda, uyaonao kana, ngapvo pvanu pvo zingara uka, maudu, yaani, Wakomori wakena toba ya wanadamu wanu, sine si mwana tena, sema kwa mwana waba. Kudja mwana tuwasheleze. Wewe wabo ngo djule djawabu. Kapvanu, nomba Mwenyezi Mungu, tsidje pvanu ndama, yaani, rifanya uhadazi, kwa Komori waranga vyabo. Voilà. Mwana Mahamada Mbaye, tsi nzamba mi uzamba, kapvatsi mndru ndo nihadaya, rangu wodja uhari dju dja pvanu. Aka, izo ezi naziona zontsi, nazirambua zontsi, ntsodjo hesheleziziwa sha nze shele yao. Voilà. Bahi, amdu hamba kaya, na retso wa hafa, rigabiliano na muo. Voilà. Ikapvanu, uraishi, naishi Azali ya vungo émergence, sa diswela kapvanu mkadja ipanga leo, no ipanga hale. Aka, mimi, mweshele kandu ngwali wao hale, raha Azali djerenge, djafanye coup d'état. Haina mndru bale mwanahe, enda mhatsi harumwa mrondo, na uli wa kodeni. Hawali tepeji harumwa wandru, wadjana mabavu, wadjiri ba wandru. Grâce à Azali, Wakomori, wazia uli wa kodeni, yaka udjawabu we namna ya handani wanodo liwa harumwa konti. Leo inu mndru nguli wa watakano wadjuwa kawaliwa. Yo mongoni mwa ze pas de l'émergence. Azali, Azali, sa Azali. Azali na kaudjati ye, ze taratibu za heze meki, ye masanduku yanu, ye Exim Bank ila. La Azali na kazale bela saya. Ya buwena mna heze banki zindji, zindji, zindji. Ukarame tsatu, ro harumwa banki ndzima, biki na Banque Centrale. Donc, yapvo izo tarehi za émergence. Tsi uhambia ka Azali mwanama, amando ntimizizo la owa hadja wafanya banda. Azali ni hadja manya ni université. Wandru wamdeya wamlapviza. Leo nda angalia université ngo na ndo haziwanga, montsi. Université ya ipanga wanazioni wanga, isauve wana wanga, wahundru hazi kwadja hundra zo zilwa djina, sha wasauve ha wasomo, wakausoma, ndo wakana mwaye wapashiye. Leo ngara isheleo le bala heya he université wakandza wahwa, iwahwa. Leo inu ye dunia wakubaliwe misomo, isomwa o Komori hata juzi mwishi anga bwana ngo ha Bushini, wasomiao harumwa université Komori. Wabushi, wasoma Bushi na wanoze bac zahao, wasi Komori ngwasomao iho. Donc, université ihuwa. Yo mongoni mwa za alama za udjusansi. Azali, apvo makatanga re juwa kaya hadjara ma circonstance ya ukutuzi na mabaya shina djana. Mwana Mahamada Mbaye, ngamhambio ka Azali harumwa 7 ans. 7 ans. Kadjamia mshahara pvondze. Kadjamia mshahara pvondze. Wandru wakaulipva hesha ndja Komori, na apvo hakana malene ya taki ya 18 mois, hakahandza yalipve tsena. Halipve malene yao, haroha pvwatsina dene. Efasira mwe hini ndo wambia. Amlapvo baza ningena, mwonge apvo tepeje mwandze sa ninge apvo. Azali hakauroha, hambia tepeje ya verser ze 2 mois za baki. Waka wadjaru mezi, ani wandru waka refuser ze vote bana, wa bloquer ka mtsilipve, nga wandru waka hezi wa walipva, na nusu watsohe walipva. Sho muhimu, narambe 7 ans, Azali harumwa 7 ans, haroha na 2 mois, nusu wakana 2 mois, nusu 1 mois. Ehe. Kadjamia mba hindru pvondze mheshimiwa. Urowo mwishiya ulamba kadjahundra mba hindru. Ho hudja mwana mbaye halipvi mois de mai, halipvi mois de juin, halipvi mois de juin, entwara namba ka Komori karitsina hindru, yala ndjiya dja kwa liwa wandru watatu ndjiya. Hayina mwendza akili hayelewa kaya harumia sha kaya halipvi, katsushindro tiya. Harina mba karitsina hindru. Amwesheleya. Mwana Mahamada Mbaye, nareke makini relewane nono. Rais Azali Assoumani, yo pa kuwo kaya hamara handani ntsi hatru kaudjilipva. Azali hadja Komo, 99, kawadja ka mwenje Komori. Haredjeza mwenje. Yo tsandza ile yo kana hwelewa. Ze groupe zo zihula twamvono ndo lapviza ta, sho mwenje uredjei. Haka uru harumwa ezi harantsi mwenje. Aya. Sasina Azali, ngamdjuwa ole shirika la Comores Telecom, lalwa kwa SNPT, halinguwa Comores Telecom, SNPSF, izo hazi za créer, APC, Hollande ye Comores, lazi kutunga hapvo ya wedju, hatungu mashirika mendji, ili yatsahe ya créer emploi. Na tsoziya yapvo, rambe Azali, harantsi yezi 2006, Sambi hadja. Mwana Mahamada Mbaye namnambiye. Oui, egalawa ihuziwa. Watrilwa mna Mbidwa Robert Moroni, na zuwa na hupvi tsena. Yapvo basi zisa apvo. Oui, wakaza mapicha. Oui, rikaulipvwa ha histoire économique. Izo kweli pvwadja mapesa yangu homo yangu hana Qatar, yadjalipvwa Komori. Sha sisi ngariuzisao. Izo kweli. Ezi ya Sambi na Ikililu, yo ndo wakati wa Komori kaudjuwa ye mshamba wa mbuji, ya mbuji, ya mbuji. Ya mbuji yo mbuji nyindji. Wo mndru ya ndo bali ya mbuji yo ndo midjini hatru, hayina saa shenda, endje ruliza. Rido mpara mbuji. Apvo nge mwana Mahamada Mbaye, amwandzo nihando kamili. Ngamdjuke mana wa Komori, watsaha Azali 2016. Wesheleye bilahi handani. Emana wa Komori waridi waelewa za 2018, 19, ngapvo waona ze mvume. Azali yazibali haho hudja, haredjeza mwenje, ani, ze pare zitrilwao, izo, ani, waona ze mvuma. Waridi waelewa kaya, rangu siku ila hata leo, hayi, ani, wandru kwatsu ndo uzisa, yetsu ndayi. Sha wandru ngwali pvao hayina mwezi wahafa, na wandru kwatsu mia mapesa pvondze. Izo, namna kwa Komori wadjinike kwa mapaa, ngapvo ndzia za udunga, mwana Mahamada Mbaye. Apvo nge mimi ya mdjukaya, wa Komori waonesho ya hawa udunga ni, bayina Azali na mopozele, na mopozele. Hayina mdru afanya hekima, hayina kibiya. Leo inu kawadja mwana dawa mkaya, Mamadou mwema, hayina rambi, e Mamadou hafanya. Eka Azali nala Mamadou yadja, mba Azali ngubaki. Mwinyi Baraka waka gouverneur wa Ngazidja, narambiye. Emba ndrongo ndzima hadjoka, yadjoka yentsi, erentsi Ngazidja, de boulangerie ila, hayirenga, hayirende yahahe. Leo ngula kwizo midji sona pare, ngapvo midji ko Mwinyi Baraka hayirenge mali, hama ngu itunyo pare kadjatiya. Tsivumbwa mdzima, natso uhana randzi yenye nkazi wasaya, batru ya Mahame. Batru ya Mahame. Wakana mapesa mana mbale mna remba mdru timizi ni mtumiyeni. Harenge fedha iyo, harenge 2 millions, 2 millions, rangu ka epare kadjatiya. Sha ngu ndo amba kwa Komori kaya, kapvatsi pare Ngazidja. Ye izo amba ngole ngo uti uti ana. Donc, pvanu wa Komori ngwao tranquille. Ngwadjuwa namna yentsi yahatru. Ngwadjuwa ze nshida zahatru. Waridi ngwaelewa kaya depuis 2016 hata leo, kapvatsi mdru amba wahuzwa pasporo, ilipvi mshahara. Kiki tole nge opposant, natsuhamba. Natsuhamba, yaronise décret, Azali ya signe, ya uhuza pasporo. Natsuronise. Bale nge opposant, kana uhura, zale nge izo, kaya, ye premier conseil de ministre ya Azali, hatsuwambiya ka désolé, ngariziyawo ze pasporo za uhuza. Kartsu, yani, ngariziyawo ye loi ila. Kapvatsi namna, ya ukaradu fanya décret rehuzongwa na wahatru. Donc, yapvo zontsi piya, wandru wao wa Komori waelewa warambuwa. Pvanu Komori kapvatsi madji, bali mkaya, emutru ya. Komori kapvatsi madji, bo Mwinyi Bara, uka gouverneur, herwa budget ya zahala madji la siha. Udjo kaurenge e budget yo, utra madji bavu dzima, ye uyafanya pesa. Donc, hunu hadazi, na wivu wa siasa, na nyora za hwandza ezi, ndo wandzo wababaise Wakomori, sha Wakomori ngo uhashiri, ngo warabu wao. Yo nde mana pvoko Amudine jana kabubo, Amada Mba, tulilie roho yaho. Bala bala ba Ndovi, ba Abdala, yale mabila pvendze, wahadalwa juzi, wasomo ndziani, warudi wajawa watsuwa, kwana uhadalwa leo tsena, ye investiture nge djo pvira he namna ya azimiwao, ha amani na usalama. Ye udjo la uza utria msadjadja, ye hifadhi ngiyo yapvo, Yusuf Belou nge yapvo, Yusuf Idjihadi nge yapvo, bashe ngwaro nindrao ye kazamba. Marahaba. Naam, bo wadjo pvande uwo, ukana, tsidjibu halisi, mana huna ndrongoo zindji, mana mtukufu Idrisa, mana izo hamba, ngedjo mkinishiha, ye tswandza, ye tso ripvendza, apvo kana hwelewa. Sha hakika tsono upvenu wa ndrongoo zindji yapvo. Sha handza redjeyi mbapvi, uka ngodjo uka ngapvo mbambi, ikao ngwatrangazao, ezi djirobotsi dju, ngwandzao ike hama wadofiniha, ndrongoo ikao ngarizelewao. Mwana mtukufu Idrisa, uono suku wa jana, ngapvo wandru wakaufilme, waonese madji yakausiha, emirwa madji yakausiha, bali yo usiha ha windji, harumwa ehambu. Ngapvo ko, hama ngwandzo warenge inkame ya mro yinu, wairihe mhwa ye daula, uka Komori, harumwa yezi ye kilili. Kudjuo kana, wasaidilwa mapesa tsuka mashashi, harumwa ye ntsi yahatru, husu emakafa yala, ili wandru wafanye namna uka wabulwa ndzia, ya ulatse madji, uka umrwa madji wasiha, upviri Mtsudje, upviri Nyumanzaha, upviri Bangwa, upviri Salimani Yahungu, ani hula piya madji yapviri. Wandru ngwandzao, wakihamba pvala ridiwaza, wandru leo wandzo wasindiho wandru. Wakihamba pvanu zindrongoo zahatru ratsuzifanya, na pvo ndo wanikwa ze mali, wambo kwadjazifanya. Wadja pvahanu ngwandzo warenge enkameya ya mro iyo, wariholele yo, waritrio ntsingoni, wandru wamba, pvanu ngamonao, pvanu ngamonao. Na si ngaraminio kana, yentsi yahatru, hama ndizo kosuza mbapvanu. Intsi ntsi ikao rihana dhahabu, intsi ntsi ikao rihana diama, sha si hwenda, ha tartibu zo karishinde reshi. Ile suala ilo, udja ndzolo neseje, usoma kwa mana wanu ka lazima waheni mresheleziziwa, yani kiwale mukulaye, apvayo dja pvanu adjado kamba pvanu nguri baliliwe matso. Yele suala ilo koni bebe obabe ya kutsupikyo nde. Nama namba, si wamba ka mimi ngali makini, eka wandru wala wadiwaza kwaka madhwamana, sisi maraya Komori karidja diwaza kwa wandru wala ka madhwamana. Pvandru wahe madji sotsi riyauno. Mwenyezi Mungu ngudjo rihifadhwi, hama ngoni mwe mapasa ya, mani mongoni mwe za adhabu zahe, nde madzaha ya madji yala. Mwenyezi Mungu ngudjo rihifadhwi. Mwenyezi Mungu adjaanliye yaziye, mwono zadjiri Dubai, mwono zo piya. Mwenyezi Mungu adjaanliye keza kwa birazi bilibela kama bentsa, dua sheza na ngonzini. Mwana wa madamba. Pvanu, mimi udjiba kwa kumwona ngwashemeza usoni mwa Azali, ka Azali, ye huishi yema hoza hao. Sha omndru wasiha juzi, wasaha udziro, na rabe Singani. Ekala Mungu djamba kana mwana wa zero ngo raisa daula afanya. Ani omndru alatse kaseti mwana wa damba. Yapvo pvatsu katsula zemu wandru wao, lo kantire wa kalkuile. Ika pvadjiri dzaha djalila, mtrangazadji hau dhwamana, yo henda halonisa. Haisheleze madhwamana. Haoneze proko, ani, hatowa fikira za ufanya. Hakika pvatsi mndru adjo shinda yaziye madji yala. Kapvatsi mndru adjo shinda yaziye. Si ndo Mwenyezi Mungu kapvatsi mndru adjo shinda yaziye. Watsodjo Mwenyezi Mungu ya fera hao. Ya fera hao. Sha ngamdjo kaya, izo nda bonge, 2012 pvala ze mali za hadja tsi ntsashi. Enge zulu le, za lazimu. Bese ye, wadjuka sima shishana pvala. Ngamdjo hambia ndrongoo pvanu ngapvo. Midji ya hombesi wa manongo. Sheka wende bo terrain ya Mtsudje. Bo terrain ya Mtsudje, huone digi ya lazimu itrilwe hapvo mfano. Huone le dzaha la djilo katsahe madji yala. Uona? Uishiye kaya, ani, uline uishiye, pvale la ezila mali zaho Ngazidja zirendwa. Udja mwa pvatolwa se katoni, zendake, rafanya digi Mtsudje, ani, ndo tsoba handapvo. No pvale miro ya Mtsudje, ani, e miro ya bamba wonda hamdu yo tsi mishashiru shile. Wala man, baina Seleya na Madha, ani, na twandi sarangu bala Ndruwani, ngapvo miro ba. Ngapvo miro ba. Ehe. Eka udja ngo ndjiyo manda za djumbe, urohe undje Seleya ngapvo miro yapvo. Ngapvo miro Seleya, bala Madha mo dju ya Seleya, kamnungu yo, ngondo kamnungu heyo Salsabili, ngapvo miro ya madji yapvo. Ngapvo miro nyuma dzaha mbapvo tsena, raha ani kausa ngo ndjo nyuma dzaha delto, ngapvo miro yapvo. Ngapvo miro mhuu wa mne pesini. Ngapvo miro ambao ndo miro wa Toni, wongo Mtsudje. Ngapvo miro wa Dambe. Ngapvo miro wa Irovuni. Ango ishe miro yo piya. Ngapvo miro wa Bangwa. Ngapvo miro kamnungu ndjo Singani. Yo piya ali, singa sana mabavu la miro mirufu. Apvo mwandzo nambe kahindi, yenge, eze mali za besho mwinyi baraka he madzaha yala. Za tsangano tukufu majevi, yolo Farantsa mwana. Hatsoka harenge hende Vuvuni basi. Haba harenge za Vuvuni. Ndoka umwe Vuvuni, sari bunguza. Hau hende nyuma dzaha, haba yo wa nyuma, ani, havutisha nyuma dzaha. Mdji mdzima nge hatuka shina urengeza. Sha ze mali izo, siwanga dje tongo zo sata ba fainu, yezirendwa. Nso dunga na sawa ne ze mali za heze la mairie. Waye, waye ya rongoa amba ze mali izo ngizo. Ze la mairie za tuisa taba sainu, wandru wa, ani, emidjidji wa shao ze la mairie zao. Kabo nge wana wana mba, e question he madji ya siha, linu kafala djiri harumwa entsi. E daula ngwa, yo tazenza za ufanya, sha hena mndru kaza, kamwonao, mimi tsi ishiya mndru wa wana mba. Ndjambi lwa tsi ishiya. Kamba halo fanya accident harumwa e pare ya Moroni udja Mtsudje. E mndru wa kamwona, azara djenga djalaka, te pare inu wa djalaka. E mndru mando tiko mdjibura miti. Kadjo mdjibura miti. Kele magari ba kwa djaka accident. Wo mndru habari ngwa zontsi. Abo nge opandwa he, e madji ya siha yala, wadjiri dégâts zindji, e daula wapvo wanu, wangaliye ze dégâts, wafanye namna urepare ze hazi izo, na ngombo Mwenyezi Mungu watsirenge maraya mapesa, sha e daula wangaliye namna dje ya urengeze madji yala, ikado siha tsena, ya tsidhuru wanu tsena, mwana Mahamada mba kauwono, yuhu ya vira leo tsinu hado vira hale. Pvanu e madji ya Mtsudje, usiku ya siha, ya siha harumwa mndru otsuwa walo mndru wa ndemani, otsuka tudjuwa. Bahi wa Mtsudje wao ndo wala hubaya. Wo ndo wafanya dégâts haku uwo, mana, wo toso harumwa mdji. Wo mdji wa sensibiliser, wendo waka ubaya mahala mndru wa vira. Tsi daula, makati yayo. Tsi daula. Donc, amwona ne kaya, na hano Mwenyezi Mungu tsudjiri tsena. Sha eka fala wala djiri, eka usha mwanadamu haka, kamwona wazali, hasisi ya mirwaze. Yamba, wo mdjinga. Tsena tsi mdjinga bahi, ka mdjinga daba, mwanama Hamada Mbae, na dole ngaze deba za hwamba, na deba kukarzishiya dozi, heza udjumwa zo nyile, résultat mwanama Hamada Mbae. Marahaba mendji, ngari salimu we mwanamshe watru Kamaria, izi mudju dja zaheru pvanu ikao ndo uliyo, tenga umnono. Nane mwananya si Irshad Benisa, izi mwe djari kanganywa nono mala ikao ndo mbiyo. Mwanama mtukufu, rishukuri haku, kanari pviri mada pvanda mwana haku, nado ishelezi za zembi ikao, baadhwi ya wandru wandzo ke ngomba erwa pvasa, ushindi huna nuwa ndrongoo zindji, ngamfikiri kana wendji waelewa, izo akaonesa pvanu. Yapvo handzari la waru mwe suala iyo, djeri ndjari mwa suala nyindrwa djina, kao ketsufananiyo, ndo kana wananyasi wa Komori, ikao ngammonao, ikao ngasi pvanu, no wakati ngari babu hao. Karidjambe zo rambao ngasina haki, wala karidjambe zo wandru djina wambao ngwana haki. Sha nganyi pvanu ngammonao kana, ngasi pvanu, harumwa namna yukaya, rambe izo ridjuwao, rambe namna ukari makinishe maraya pvatsunokana, ride ya mndru, arupa mndru sheo. Inde farke ka udjibiwa, ila namna ya hangu ne mwanama mtukufu Idrisi, kangasi pvanu, kangasi harumwa mpango, si ushinda rika harumwa sujet, pvatsunokari roha harumwa sujet, kangari dawo mndru, wangari lapvizo mndru. Pvenge ngamshukuriyo mwanama mtukufu Idrisi, na hwamba wandru ikao ndo mrishiya omlomo ntsi dju. Apvo, apvo, naridowana na fitina. Apvo, apvo, naridowana na fitina. Yoka ze ndrongoo zinu, kamwonoka ngapvo wandru wambao, wo madhwamana, wa ukontu. Na zinu rizambao pvanu, no wandru wao kwatsunika ni bari na madji. Yoka, wambao wanu kwatsushinda wafanya djau, wo ngwana solution, she ndrongoo ngwandzao yezi. Na nyi ngamwonao ka wanu wandru ikao wapviri, mwishiya ndrongoo zindji ikao Idrisa zamba pvanu, zitso ndrabo raziyeshi rizitsuwao, epvo nge ladhima hayi mwanadamu yake hashiri, yatsidja hakiri, harohorwa, ha wandru ikao, mwono ka wakana dhwamana pvanu, zindji wazirantsi, zadjazaiya, ye mhuu wahe daula, yendo mbiyo, izo watukufu. Mwanama mtukufu Idrisi, ngapvo suala ikao ngiyo muhimu pvanu. Ya ukana, rende na wishiya direct, ya upvenuwa, ya ukana, zwikwatru Hadji Mbae Swalihi, weye nde mndru wa mwando, izo rishiya, weye nde mndru wa mwando, yatowa ye mhuu wahe daula nguo, yaani yamvaza silipo, yamwahantsi harumwa mshana. Suala mada linu, li suala ikao, ngaridjoke daula, wakawenda mbiyo, hau tsaha ye mwanadamu ikao, nde ya fanya itrendo la mada shinu, ukaba leo, wandru kwatsu djoka harumwa siasa, wandru wake contre, wa deye, wa lapise, sha holiho si mesilamu. Nde sharafu, kangaristehiwe mhuu wahe daula. Mwenyezi Mungu adjumwa ntsina mowa mnike unono. Nde sharafu sho kana leo, mndru djo ukaba hanu haisha shefu mdjini hao, habeziwa mndru wa wana. Udjwamba ye mhuu wahe daula. Radja rapveni shiha yo kana, zwikwatru Hadji Mbae Swalihi nde mwinyi ufanya sha tamba shi. Ye mndru hama ndawe, mwanama mtukufu Idrisi. Suala mada linu, udjo litsatsa wa namnadje, ili sikao rishiya le kauli linu, au wendji weshiya le kauli linu, ziwahoza ngaziwatabisha wata mpaka daba. Mwanama Abada Mbae, suala muhimu halisi. Wodjo kaya namna Hadji Mbae Swalihi sikaribirana, weshele. Sutafautishana nono halisi, halisi, sushindana. Sushindana. Osiku namvumbua pvanu, kedjaka wangu, ngozidjuo. Osiku namvumbua kado wa pvili, ndo siku nadjua dossier ya Fahardini, ne mwanamshe, ne mna mwanamshe, yahusu Hadji Mbae Swalihi. Fahara ndo mla naziyo, Hadji Mbae Swalihi anikonfirme yaka izo kweli zinu ngo izo, tsimvumbua pvanu. Ani mimi tsimndru wa, mimi tsimbeze, nguna teka ni dabu teka ni benze. Sha mi, suka mi tsimbeze ha wandru iyo. Sikaribirana kisiasa. Yeye ngena le tabuta lahe la Mamadou wa Bukandilo. Mimi ngamina mtukufu wahangu, Azali ngama mondaye. Yo ni haki ya, yo ni démocratie. Tsishiya wangu le suala lilo. Tsena ngamdjo kaya wandru ngwa, ani, ngilazimu wafanye arrestation hale suala lilo. Aka, hapvasa inu, pvapvuha ushahidi. Sha mimi zo ndjuwao, Hadji Mbae kadjadjo shinda yafanye montage ya mandiyo. Wo mndru uniko Hadji Mbae daraja, itso ya. Mimi mabia ngamraswireyo, ngamamini. Kawetsi Hadji Mbae tsi nadjo shinda, yafanye zinu, arenge picha, yalimote namna ila. Wotsi ndayi. Wotsi ndayi. Ntsudjo kaba sa bana ngwa mana, ani ngapvo wandru wa mana ona Hadji Mbae Swalihi. Ngilazimu wa mglisi ya mana ngwa mana izo, halafu ambe wa Hadji Mbae. Sha yo mimi, djo subutu nile amini kaya Hadji Mbae kadja wasuli daraja, ya ushinda ya pangi. Ya ushinda ya pangi, nge foto la mndru, yalifanye montage. Izo ndrabo, ngaridjula nao, ngarambula nao. Mi tsimndru ndaye, ye tsimndru nda mi kisiasa, sha mi Islamu ye Islamu. Eka tsimndru ndani ngamdjo lauliya ya niveka niziya. Ngarishina nao siasa, sha mimi ntsi andu iwa hahe. Babi yo tsishiye video tsiono. Sha ngamdjo kaya zila manipulation. Sha Hadji Mbae katsina idaraja ya ushinda afanye montage ya foto. Yule mwana bo korti renge ya mdjo para. Haka yoro le ahe daula bana wa ishiya za ndrongo izo. Wamena shtaka. Wamena renge profil. Sha narke ma prudent. Ke ma prudent amba ngaronao ze mbwana zilio hapvasa inu. Ngaronao wadjilao wadjibanao hapvasa inu. Mndru nangalia Hadji Mbae ya isheza hamba, Mungu djwelo kazi mndra bo Hadji Mbae, ngari mdjuwao kadjadjo shinda. Mbaba hati ya hahe, hashindi haeleziwa inamna ya undjia direct. Ya undjia direct. Sha uka Hadji Mbae Swalihi, yarenge picha la Idrisa, ola mndru wa kesi, yalifanye hazi hata partage. Yo djola amini ya mbe izo ndrabo. Mi tsi ndawe bo Hadji Mbae. Wala tsuka wamhufariye udje uke ndani, sha ngamdjo kaya mbapvi ila hakazwa ndrabo, mwana Mahamada Mbaye, yeza ba ndiwo mkaza ndrabo, esho watawiri, Allahu aalam, sha ngamdjo kaya tsi ndaye. Yetsi ndapanga. Eka haoni ha partage, apvo ngodjo djumkini sha mkaya, ha partage foto fulani, mi ndja paro mwana, ali partage. Sha hukaya na bwa Hadji Mbaye, nde mndru yapanga foto handani, yarenga zala fanya, aa. Emndru wakandza nike Hadji Mbaye daraja itso yahahe, aka Hadji Mbaye, embapvi ndjuwa uka anuka, nde mndru yamweleza hata yashindao wakantsi, hafanya direct basi. Sha montage, aa. Embapvi iyo, mwana Mahamada Mbaye, ndjadjo handza rindjiye, ene niyo, mimi ngapvo wandru. Ngapvo wandru. Lile video iyo waka, ani, wandzo wayirumiye. Preuve, uke mndru ndoyi, sha mimi ngamwa conseiller na wamba ka, aa. Hadji Mbaye yetsi daraja yahe. Na makini here nde mbiyo ritahe mndru za kweli, babu ni karibu no parhana. Ni karibu no parhana. Eka leo wahamdu hakaza amba Hadji Mbaye, maudu odo bom, hani, yapvo wa kweli mdjo hudja, na uwo karo udjo utawa sha yinu, Hadji Mbaye yetsi daraja yahe, ya ufanya montage ya foto, ngodjo nsamihi wa Mahamada Mbaye, eka tsuka ukahanda na bezi no Hadji na, ba Hadji, ba ula mndru uriremo, sha ilifo na beze kweli, embapvi iyo ngamwa assumer, Hadji Mbaye, iyo tsi rôle yadjo ishinda, ufanye montage ya foto. Déjà hotorenga foto, ya me uri tomba tashi, mbapvi hanu kadjo shinda. Amine mbapvi iyo, kodjuze. Apvo nge, zo kweli sumana naye, suvurana naye pvanu, sushindana naye, sha hena mndru, naritahe, ye problème ya kweli, ritishe bari mndru hamba, wafuru rihadali, hakawa kubesa tolo wa Hadji Mbaye, no. No, no, no. Embapvi mimi, sur, harumwa question iyo, ngam assurer, ngam assumer, uka Hadji Mbaye kadjadjo shinda. Eka ha partage zo madjina. Sha eka hamba ha monter foto, alirengeza na zale, hata hali partage, la ki wisa hangalia. Kadjo shinda. Amu makine mshoma biyo. Tsidjo subuti. Nimlili amini na besi naye. Yo tsi daraja ya Hadji Mbaye Swalihi. Ibakisha yendo. Sha, na restahamili babo shenda. Kasuwe na kume. Ah, apvo mndru mdjo parana tsali apvo. Mwana ma Hadji Mbaye, mwana ma Hadji Mbaye, mwana ma Mahamada Mbaye, ya Mahamada Mbaye ni Hadji Mbaye ngatongo ningana. Ah, mwana ma Mahamada Mbaye, kamakini. Tsina undjia harumwa problème ye suala iyo, akambe kaula mndru akandani ka Hadji Mbaye, daraja tsoniyo, ni dini makinisha, nzoro mwe bwana inu ka, ritsindzana mwe piège, na lini babo mndru ngudjo davu ngula tsali apvo, ngudjo djula tsali apvo, mwana ma Mahamada Mbaye. Mwana ma mtukufu marahaba mendji, kana izo zaribisa pvanu sazihisa, yapvo lo kana ika ngawena wandzo résumé ka, izo ndrongoo ika ndo wakahamba pvanu, au ika ngawena ndrongoo za sa tsena wandzo zindjeze, udjo djo zamba baada yapvo rilawa Komori, riziye o mpango. Okana zaka muhimu nda zinu, ripviri, harumwa, e siasa jimle kao, ika udjura pvo tsidju, ripviri wala ndo Kongo, contre ya hatru. Madhwamana, honesa pia, ridja rindjia harumwa e question ya Hadji Mbaye, honesa, e maoni yahaho. Allahu alam, rishia, sha wewe heli wele wao, ngole wokana, Hadji Mbaye Swalihi, kadjadjo shinda, ya hundreze daraja, ya hufanya, hupvamba dazi. Hata. Ubunge yapvo, rishia, karombo Mungu kaya, e daula weshia, e question inu. Randzi djana hundra leo, ani le kaulu lila roha, rihundru wandru wendji, ngwariparao, hauruzisa. Yoka eze ndrongoo zinu kweli, ntsira mbe ndrabo, nyi urongoa nyi naye, ika kweli nde afanya ze ndrongoo zinu, na mri confirmer yoka kweli Hadji Mbaye Swalihi, yafanya, ya ukaya leo yarenge mhuu wa daula, ya mvaza silipo, ya muhentsi hawazi, ya muhentsi harumwa mshana, sisi wasaya, rioneso kana ze ndrongoo izo, mimi ntsuzidjua, pvaho wewe hudja pvanu, hudja uzioneso kana, aila daraja, ya Hadji Mbaye Swalihi no kutsumonea, wetsi adui yahahe, sha we contre yahahe, hau tsi contre wahahe, harumwa siasa, sha ngo, ngodji amini kana Hadji Mbaye Swalihi, kadjadjo shinda, yarenge mwanadamu, hau yarenge foto, yafanye hazi hama ndayi. Mwana ma mtukufu Idris, ketso kana ngawena maoni marwadjina, ndza upvehe mna message harumwa 2 minutes à 3 minutes, woneso wa Komori, baada yapvo, irilawa Komori, djerere djeyi harumwa, wakati wasaya harumwa mada zindrwadjina, au mada hama nda inu, sha ridjokana haina ndrongoo ngizo na limite, wenge, ngauno mrongozi mwana ma mtukufu Idris, ridjodjozia o mpango. Ngonishilio? Ngamwishilio. Mana ntsu kutsuona, kutsuona. Ngoniona? Ngamuono, no, no, no. Pvanu ngamuono, ngamwishiyo. Okay. Mimi izo nadjo handza niambe, oka mimi hunu ntsuona, sha pvo nishilo, c'est bon. Wandru ngwaonao tsena. Amakinisho, amwandiso nambe inu yahusu Hadji Mbaye, nitimizi. Nambe ukaya mwanadamu Mbaye ngaridjo mana sona nyasi rishindane kisiasa. Sha karidjo mana kiadui. Rone mwananyasi na kazo ndrabo, na mwina nsodaza, rikubaliza ndrabo izo zimvuru, batsi ndasi. Emba pvyo ngamsubuti nambe pvanu kaya Hadji Mbaye Swalihi, ani, e daraja waswili ikola, ani, ikola nga mwando wahiwa hadaliha, oke ikola zimu, ikeba sainu nge mashtakani. Ah, zo. Sha nga ukaya zila ndrabo. Zila ndrabo. Zila ndrabo. Wala tsi Hadji Mbaye Swalihi, karina udjo rikubali ndrabo zidje zidhuru mndru Mbaye tsi ndasi, na ngaridjo ka tsi ndaye. Yo nde handani. Eza pvili. Kutsitowe, wandru ngwaonao. Wandru ngwaonao. Pvepvo kutsuniona sha wandru ngwaonao. Eza pvili. Okay, marahaba. Mwanadamu Mbaye. Ngilazimu relewane no ndrongoo apvanu mana hambia ukaya inu tsi umani wa nkodo, sha unu umani wa fikira. Karina udjo kubali mwananyasi, hau mze wahatru, yadjani kwa ndrongoo za tsumuhusu, djoka utsi ndaye sha zo ndrabo. Watru ndaze bari ngarumana naye, ribulie wandru, wamvuru, wamtambishe. Yo nde handani. Eza pvili. Mwanadamu Mbaye. Ngaridjimlisao. Ngarinda harumwa investiture. Investiture ikao, mimi ngamrasuro wa Komori ke ngadjo fanyishiha. Ngamrasuro wa Komori ke daula ngwadjo fanya za lazimu zipvire ha amani. Adini wambiye tsi ukaya, yo udjo la udjo tamsadjadja, lazimu mahakama ngadjo mrenga. Ya wontsi na bukaza linde uliyo. Enge pvaka mndru adjitsika opposant, sama wandzo numenye ntsodjelo wanfungwa. Neka wandru rata wongo wadjinga. Wananyasi wanu wana, Mwanadamu Mbaye kwatsu tataza zo wandzo wafanye, ngwazambao. Yapvo lazima daula ipvirilie ze ndrongoo zo tsidjiri. Mwenyezi Mungu, nashukuru Mwenyezi Mungu, haka hawabulia ze hanwa, kwatsina mbaisa hanwa, hata ndrongoo zao pia, ngwazambao. Apvo lazima riwashukuriye. Mwanadamu Mbaye. Nishukuru Mwenyezi Mungu kwa tsu upvendza hao. Sha Mwenyezi Mungu hawaswaliti ngwazambao wao. Apvo nge, ndo karenge sha bashi no. Shukuru Mwenyezi Mungu, adili ambe wa Komori ka henye, ngariwaishiyao, izo ambao, entsi ngiyo na madhwamana, yao tsimarisiza, sha no yeshelesiza. Mia, mia. Upande wahe, e harara wakaivumwa pvanu ka hariwaonana na Amerika. Wao ngwadjo onana nao, waonana na PNUD, waonana na Union Africaine, waonana ngwadjo onana, ngwadjo onana. Sha ye madhwamana wao pia, ngo ntsini mwa amri zahe daula. Madhwamana wao pia kwana udja Komori, wabadili sharia apvasa inu. E sharia, ngashila wisho, e sharia sha voti, ngisho yapvo, ze voti zirelwa wako utowa ze voti watowa. Apvo nge, makini ha wewe randzi, uelewe ukaya utsishangaye, pvaka pvatsi upepvo udjo hura. Kiki kana ushinda ya maruse, yaredjeze voti, izo ndrabo. Izo ndrabo. Tsimwambiani pvanu ha utimizi. Ika indrongoo yo le makandida wanu. Namnadje wadjo fanya gouvernement d'union nationale wandjiye. Baanda apvo wadiwaze ndrongoo za voti. Na iyo kayina ufanyishiha, ye gouvernement idjo hantsiwa, yo yaho waitsaha. Na ke maopposant ila yaumul qiyama, yo affaire hao, sha izo nakandza nuwambiye no kaya, nwamakinihe, makinihe ni mlo pvondze, ngwa Komori, wasanga waelewao, ngwa wadjuwao, de A à Z, ko Mkomori udjo hadaliha, no udjo hadaliha yo affaire hahe, yapvo yeye ngudjihadayo, sha kadjahadalwa, mwana Mahamada Mbaye, hata mpaka ndapvo, tosa, na salamu djuu yaho, na nyanyi mwaka urangalia, no makinisha, no wananyasi, lwa namba na inu, ka mtsikubali, mlishiziwa, beze, yani, zinu Kiki ambao leo, yani, zinu kadjaza mba djana, emana leo yara wao na kuyatso waziri, kamdamishi ya démissionner, hatolwa. Hatolwa. Emana yara wao leo ndapvo yatso waziri. Sha juzi yaka waziri, hakamba zinu djina. Ere, Wakomori, kamdjika uhadalani Kiki, muhadalani Mwinyi, muhadalani ni Burhani, muhadala, wao pia waka madhwamana. Wao waka madhwamana, amtimizi he mwanama zutu wangu, zutu wangu Burhani, waka président de l'Assemblée, le numéro deux de l'État. Na tsena bali ye projet ndzima, projet de loi ndzima, ya paro fikiri ya umsomo ya djaro misa. Na tso bali ya projet de loi ndzima, ya paro fikiri kama nkwele, e mara ya Komori, e mizahara ngiyo hadju na rimunguze. Hakadju kate na munguzo hahe, ne ze perdemu za hahe. Sha pvasa inu, ngwafikiri ukaya, ngwadjo hadayi Wakomori, eka ngasina muba madamdaye. Ngaridisao, karina upvandwa na nafasi, wadje wahadayi wanantsi watru, wahadayi mabani hatru, wandzo hadalihe, haina sababu urongowa, sodjari ruwaeleze na mikati namna ila, wala waka pvanu, nyo rame zofanya. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وجزاكم الله خير Mwanama, marahaba mendji, sha kabla redjazia umpango watru unu, lazima ripveze shukra, osoni mwa zuki watru waliswali hikao ye urishangiria hakuu ya larumu mdji mtukufu wa Mnungu, akauridunga pvanu, rikahumona, Mwenyezi Mungu udjuze zahe. Nane mwananyasi Swabahu Ahmada, ikao rikaudjundra pvanu, nane mwananyasi Kana Nyangu, ikao halarumu mdji mtukufu wa Pidjani, ikao rikaudjundra pvanu, ridungana, mwanamshe watru Kamaria rimvumbua pvanu, nana wandru ikao rikaudjundra pvanu, rika pvwadzima, ri Mwenyezi Mungu udjumdjazani heri, ke ze fikira zinu. Ori zitsandje hasontsi pia, nguya mwanama mtukufu Ali Mze Mali Faiswali tsena, adjundru pvanu, Mwenyezi Mungu udjumdjaza heri. Abdussalam Abdallah. Wala, Mwenyezi Mungu udjumdjaza heri. Raka pvanu, radungana harimwa mpango unu, raka wono kana ze komateri za hanyu, zikaudja komateri za kibinadamu, ya uka bengwa leo, djihundru kana ngapvo mahala rapvira, zatsudungana sha, mwelewe ukana, ye ndrongo tsulo kana mdru yadeye, sudjua kaya ndru dasi haku haku, sha pvo lazima rishukurieni haina namna ikao rika pvwadzima pvanu, ze dakika ikao, ridjundru pvwadzima sina nyi pvanu, rakafanya umpango watru unu, Mwenyezi Mungu udjo mtukuzani, yatukuze mwanama mtukufu Idrisi, na nami, yatukuze ntsi yahatru, Mwenyezi Mungu adjaaliye rike harumwa siasa, ya ukana haina mdru ashinda nene mwenye anyafikira, sha ritsike harumwa siasa, ya undjia wanashe hatru, na midji, na upvulana sheo, sha rielewe ukana, e siasa ndjema, ne siasa ndru wastehilana, yokaya, iyo, nde nika wandru faliki, wandru welewa, opvanu wandru wandzo wende, Mwenyezi Mungu udjo nika imhuwa he daula, umuri mwindji, na unono, na bahati ndjema, na uoni, raire sirikali yahahe, nane famiyi yahahe, ukana ekale ori kusudi ye famiyi yahe, dua ndjema, dua djo uka ukaribu naye, wamnike fikira, wamtaze ajali, wamwonese ukana ndrongo fulani, sha zinu nge lazima risaidie djao nge, lazima rike wandru wodjo mbela dua, kakatsudjua ze sangi zodje, Mwenyezi Mungu atukuze ntsi yahatru, haina projet ndjema, yandzo itilwa pvo ntsi dju, Mwenyezi Mungu aisaidie, Mungu yatowe baya, na umani, na mashaka pvo ntsi dju, owalo na fikira mbi, Mungu awaredjeze ze fikira zike ndjema, ili ritsanganye pvwadzima, runde ntsi yahatru, watukufu wa Komori, Mwenyezi Mungu udjo djaaliya keze ndrongo ramba pvanu, haina dua ndjema reomba pvanu, Mungu ya towe owade muyi kao ngodjundra harimwa masiwa ya Komori, mahususu ndo mdji, nde she isiwa sha Mwali. Mwenyezi Mungu yatowe wade unu, waredjei, hama nde heli wakaya, yawanike amani na unono. Mwenyezi Mungu adjaaliye, rike pvwadzima ha uona roha harimwa entsi yahatru, yatukuze entsi hama ra pvili, yatukuze madhwamana. Mwenyezi Mungu adjaaliye, opvanu pvwalo wana Komori, watsaho ilmu, ndje ifa ye masiwa, Mungu yawasahilishe ye ilmu iyo. Mwenyezi Mungu adjaaliye haina pvahanu, pvwalo mwana Mkomori, yandzo yafanye msafara, Mungu yamsahilishe omsafara uwo, owalo molapitali, Mungu yawapve unono, owandzo wazaye, Mungu yawasahilishe, wandzo walole, Mungu yawasahilishe, watsuhundra mdrume, watsuhundra mdrumshe, Mungu yawasahilishe, kamwe wapvendze, rike wandru, oluhima pvanu, reombelana dua ndjema, oka ngaridjua uka ze ngido zinu zo tarehi, watukufu wa Komori. Ngaridjo onana wakati wasaya. السلام عليكم ورحمة الله